Oh, jadi semangat kerja demi janda pirang? Iyalah. Au. Batal, batal. Loh, kok? Halo teman-teman yang ada di luar sana, kembali lagi bersama kami berdua di sini dengan muka sedih kami. Kalian pengen tahu kenapa kami selalu bersedih? Bukan selalu sih, baru kali ini. Soalnya tadi kami sudah record dan sangat-sangat pecah. Eh, yang pecah bibir saya. Dan tidak terekam. Tak terekam, Bos. Padahal tadi lucu sekali. Dijamin pecah. Tapi ya sudahlah, kawan-kawan, ya. Memang tidak ada yang sempurna di dunia ini. Kita bertemu lagi, tetap selalu gembira. Lihat muka kami. Eh, paksa memang, so lalai. Jadi, ini apa kabar kalian di luar sana? Hah, tidak menjawab? Bodoh amat. Jawab dong, jawab dong. Jawab dong, hibur kami dong. Kasih dong satu janda pirang. Bagaimana tanggapan kalian dengan video kami yang sebelumnya? Apakah kalian puas dengan jokes-jokes kami? Padahal tadi video yang sudah kami rekam dan gagal itu lebih pecah. Namanya juga manusia, ada human error, ya kan? Cuma ya kali ini memang kesalahan dari saya, ya, aduh. Tanpa banyak basa-basi, kami sudah yakin ini akan terekam. Let's go, let's go. Gaji tambah THR cair. Kalau sudah cair bagaimana? Ya, kita cari janda pirang, tato puki. Kalau ada tato puki, kita ambil juga. Tapi itu demi janda pirang. Ayo, bos. Cuma mo tanya, bosku, mo dapa di mana janda pirang seperti itu, bosku? Iya, karena kalau Apa, apa, apa? Saking excited kita mau pilih janda pirang. Senin tak bisa cerita. Oh, jadi semangat kerja demi janda pirang? Iyalah. Orang susah. Butul, depe akun pe nama. Iya, iya, iya. Betul. Janda pirang, no. Itu sudah dimodifikasi oleh mekanik sebelumnya. Jadi, orang tinggal melanjutkan dengan beberapa perintilan kecil. Torang isi pake pentil peluru, pake pentil granat. Granat-granat yang warna ijo tuh. Ah, supaya meledak samua. Meledak. Next. Suamimu pulang, sayang. Kamu lagi masak apa? Ih, ih, gila dah. Ih. Suara apaan? Loh, kok? Bukannya kamu tadi di belakang sini? Dianya ada ini lagi di kamar. Ya. Loh. Cok, nggak sendiri, Jo. Nggak ada. Sayang. Pema. Tahi deh kau nih. Kami nih, oh, nih gila, so. Kontol. Takage, takage kita. Aduh, butul. Anjing. Kali ini serius takage, no. Ini boleh ulang, kalo ulang kau sudah baca. Iya, iya. Yang penting ngoni sama-sama takage, to? Next. Next. Asik. Selamat menikmati masa-masa SMA kalian. Iya. Itu adalah masa-masa menyenangkan sekali seumur hidup. Apa kote dia? Apa kote? Menuntut ilmu sampe ke negeri Cina. Iya, iya. Menuntut ilmu nda harus jao-jao. SMA 3 jo. Dekat dong, anjing, dekat, dekat dong, dekat, Bos. Kita, iya, toh. Nikmati jo depe proses. So sama deng torang ini baru-baru, toh. Nyanda! Torang marah. Jangan ngomong apa-apa, ini kalau berhasil, abang dapetin 100.000. Oke? Siapa nama abang? Di mana rumah abang? Kenapa diam aja? Oke, betul. Abang mendapatkan 100.000. Dia mau diam terus. Maksudnya dia tuh bisu. Aduh, aduh, aduh gelap, aduh gelap. Dia kote bisu butul. Oh, dia memang katu. Oh, mar dia bilang makasih kan? Iyo, dia bilang makasih. Dia tuh bisu, gak dengar apa-apa. Aduh, bisa kebetulan gitu. Iyo, kan, kenapa bisa kebetulan itu, eh? Itu rezeki. Tuhan su atur rezeki masing-masing. Jadi ngoni sisa jalani aja. Bergerak, tuh jangan cuma pikir. Rupa ini kita so kepikiran ini. Tu video tadi dia jadi. So banyak rambut putih. Wih. Oh. Aduh. Ih, au, au. Mata-mata sayu, ya? Sayu, sayu, eh. Stenga depe bohlam dang, to. Kalo kita ini kan memang tatutup kwa, to. Eh, maksudnya kan tatawa. Kamu memang banyak yang suka cindo. Sekali lagi, teman-teman, fokus kamera. Ada live. Oh, dia mau ganti, cuman. Oh, iyo, iyo. Agak lain sifat Lydia, pasti kalo nikah sama dia mah langsung. Langsung apa? Ngoni selalu berpikiran ke situ deh. Nggak semua cewek cantik itu ngoni harus ekap. Iyo. Bayar dulu. Eh, suruh apa, Dek? Suruh apa, ya? Eh. Apa ini maksudnya? In Febriani, ngana mo bikin rusak cowok? Cowok itu dirusak. Eh, gimana sih? Sorry, sorry. Maksudnya cowok itu dijaga. Dijaga, bukan dirusak. Aduh, ngoni serta rusak baru ngoni bilang. Cowok itu sama aja. Iyo. Oke, kita lihat apakah akan batal. Oh. Batal, batal. Batal, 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 batal. Maaf, maaf. Next, maaf, next, maaf, next. Lupa matiin live. Eh, kena prank. Kita nungguin lagi, bajingan. Alan, Alan ni boleh bau ini. Masa tukang prank kena prank? Nggak boleh egois, dunia ini bukan tentang aku doang. Coba lempar begitu kok, tai kuda. Iya, coba butul, butul, butul. Butul, Jody bilang tadi. Dia bilang kan nggak boleh egois. Iya, bukan tentang ngana, tapi tentang kuda. Mana pernah lihat ndak batang pipisnya kuda? Babis. Babis. Babis, ngoni pernah perhatikan ndak? Eh, segede mic ini, cu. Ngoni kok pas dia lewat, dang? Ngoni lewat, lewat pa depe kolong, dang. Kau ngoni kan. Leo-leo itu dang. Nggak usah agak teku deh dang. Co ngoni tes. Mar abis ngoni co ngoni tarik. Halo Benny. Don't worry. Aduh, next. Itu LG di atas berapa kali di Home Credit, eh? Eh, Home Credit jago-jago no. Karena? Ada tadi kali di TikTok kok, depe nama siapa? Oh, maksudnya cewek-cewek yang SPG. Nda, maksudnya depe program Home Credit. Karena? Pakai nanya. Pakai nanya lagi. Tanya le apa? No, nanya lala menting. Ngana memang nya mangarti gawe. Oke, ngana, udah gawe. Ngana pernah ini? Apa kata? Sarampa. Aduh, aduh, lawas nya terekam deh ini. Pemai tamakan deh tolor sendiri. Wow. Eh. Ih, aduh. Waduh. Ih. Ada yang pink no. Tapi? Tapi ini bukan soal BH. Tapi keperjakaan. Apa sih? Anak itu so gila no. Mami, mami. Anjing. Ih, pecah bontot sama ini. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, senter dulu, eh. Senter dulu, gelap, gelap. Cukup sekian, tadi adalah video terakhir untuk penutup di episode kali ini. Tadi ada beberapa tutorial, nda usah ngoni iko, eh. Tadi itu hanya bercanda. Jadi nanti torang baku dapa di video berikutnya. Wassalam. Po, bagaimana ini, Po?